Salema alitsü mapang tongogo, tamang nungnok takang ma. Tashi mait papur tangi tati tang arutsü, joko mapang tongogo. Tongogo, tongogo. Joko mapang tongogo. Sak salem amelira Khristan na samatsü, kanga kümdang alia. Teraksa aser tesama nung na malitsü, kanga kümdang alia. Takar aser sensaker tulutilar mali, ajak sak salem angma. Tongogo, tongogo. Joko mapang tongogo. Sak salem amelira Khristan na samatsü, kanga kümdang alia. Tatema nüko nung nisung temulung jangno, temeim mekong akümtsü. Meputepa kisanga Khristan pur samatsü, namatem tsüküm tanga. Tongogo, tongogo. Joko mapang tongogo. Sak salem amelira Khristan na samatsü, kanga kümdang alia. Khrista nung temeim amangba purtem, iba August 8 nikongtsütsü tashi asenok taküm shia ni aruba asoshi, asen tiyanglur kümtetdakba Tsüngrem dang pelar aser tenüngsang agütsür. Asen Kibuba Yisu Khrista tenüng nung ajak dangi maneni temeim salem bener arur. Iba Honibar nikongtsütsü Tsüngrem kuli asütsüsa maongka agütsü nung Tsüngrem tenüng sanga sarasadema nüngdaker. Tanü nung asenok den temeja kanga tenogo, Kimiala Yimchen aser Jabaso Kin Temjen kanga dang pelar, aser tanati iba sentong tulu nung takok ngua yariba asoshia tena taküm maneni moajangma. Tanü iba tia jenjang nung asenok ajak ya shisadangrabang tetsübu tanela agi sünger, shiba dak shiba temulung melemtet, asen Kibuba Yisu Khrista dak alemtsüba dak alaka, tulu tila takar sensaker kecha mali tetsübu agi dang sünger aliba mapang ka, mapang jenjang nung bilemdang kanga dang temulung shia bilemer, aser ya kechiba yamai tsübuteper ta bilemer, saka asen limai tashidak tamajung arua shirangba timtem agi sentibur pila aoba osangtem angudang angashidang asenok ajak tetsübu tatenden nung lir. Saka asenok lima nung iba tetsübu tatenden liakasa ano yimji yimjung a lir mali ta iben bilemdanger. Aser iba yimji yimjung takümba ya meimchir shiadak alitsübaji kanga dang nüngdaker. Peace of mind, taküm shia, tepela tesünep nung alitsübaji ya nüngdaker, ano peace and prosperity ta asenoki tangar oshi nunga jembir, iba tesünep aser temoatsü nung asen taküm aser nüburtem alitsübaji kanga dang nüngdaker. Anungji Tsüngrem o iba nikongtsütsü shimtepba ya Mati tapu 6 tukong 10 nung yamai shia lir. Ne yimli arung, kotak sarasadem Yisui sayuba. Kotak nung koda lir, alima nung ajiuta ne mulung sang ta asenoki tukong ka aji akiteta bilemdangrabang. Tsüngremer yimli, Tsüngremer temoatsü arung ta asenoki kotak sarasadem nung ashir, aser yamaji Yisui iba lima, pa jungkai adokba temaitsü, kotak yimli, pa temeshiba iba lima nung tenzükogo ni ta asüba, iba tangajemtsü, tangatetba ya, iba sarasadem akiba ajanga, asenoki tali jangja angateter. Anungji asen kümtetdakba, Kibuba Yisu Khrista-i sayuba sarasadem dakji angaloker, kotakji kechi küma ka alitsü ana ta aseni shisadanger. Iba kotak lenmang, kotak jenjang, asenok shingaia mangudang memetet saka sa, Tenüngsang Ken number 19:1 nung ashibaji, anüngtemi Tsüngrem sentsüwangshi metetdaktsür. Iba yagi pa inyakbatem sangdonger ta shia lir. Anungji aseni anüngji asaka mesatepa aser iba anüng lima, petinutem aser planets angsüng asenoki atongtsü makokba tia jenjang nung anüngji tujen dang adoba anüng, tatem makaba anüng ta dang asenoki bilemer aser iba sentsüwangshi tesangwa yadaktsüba ajanga Tsüngrem sentsüwangshiji asenok den lemsatepra kodi ta Tenüngsang Ken 19:1 nung ashiba ama. Iba yagi pa sentong aser takokbaji sangdonger. Ao Ken number 426 nunga asenoki atener, kotakji küma ka litsü. Yangji tesünep, temeim, aser kotaker sübutsüdang sübur idakji jembitepa liba liruteprago ta tangatetbaji agütsür. Anungji ka nung atemba ama, taküm shiai kotak yongyabaji jembir mejembima aser iba tiyongyaba nung, iba lima nung alidang asenok kechiba tsübur ta ya ano Tsüngrem o ajangabo asenok den tangatetba, terajemba aser terenemshiba ka nung tangatetbaji agütsür. Jungkai Adok 19:4 nung yamai jembir, parnok tambur 24 chuba menden madak aputaka külemer, anogo shia mapang ajak nung, iba kotak yimtiji kinük pezü, lenden metong kasa dang ta Jungkai Adok 21:16 nung shia angur. Aser iba lenden metong kasa tasazükji mile 1500 talanga ta iba asa tangbaji mangdang ajanga dang, aji Yohane anguba iba Jungkai Adok nung aji kuli agütsür. Anungji asenok ajaki kotakji shingaia mangudang, saka Yisu Khrista tesayuba nungi angateter iba kotak yimli aser pa watangji. Luk tapu 19, tukong 19 nungi 31 nung, takar nisung ka aser sensaker, timtema aliba sensaker Lazar otsü ka ajanga o indepba tesayuba asen Kibuba Yisu Khrista ajanga tangazükba, tangatetba ka agütsür. Aser iba lai nung ashibaji tesüngmangtsü, aser iba nung Abraham Iya junger külen Lazar koda jangratema, alima nungbo timtema liaka sa, yamaji ani süngzüka anguba takar sang, sür külen pa temulung shirangba mulung minung asenoki angur. Aser iba takar yagi ashibaji, ni kü atianu pungu lir, ni ama idang parnoka lidagi, parnok dang iba kuli osang ashitsü asoshi, ni minekada melangkodo. Aser kü temeli nung Lazar nungi yokba tzüjang kada ajenokjang kodo. Temepishiba kotak yimli asoshi, kotaker dang jembiba asenoki iba laishiba ajanga angateter. Saka iba kotak lima nungi osang agütsübaji, iba ozüng kaket agüja lir. Aser iba ozüng kaket alima nung alibapur ajak asoshi tapensa, aser iba ya ajanga temulung meyiptsübaji dang ashi, tasür ka shia arua aoyonga pai mamangtsü. Anungji iba laishiba ya taküm Tsüngrem o ama iba sayuba nung amangtsüla ta tangatetba ka agütsü. Yisu Khrista tasü nungi shia arogo. Iba shia aruba dak mamangtepba nübur aika dang lir. Yisu Khrista aliba mapang Bethany nung Lazar shia arudaktsü, saka iba shia aruba nungjia meimchir tesüngmang dang sümang ashi, Yisu Khrista kü Kibur kü Kümtetdakba ta agizüka amangtettsüsa meimchirtem taküm yimya nung tangatetba maliasü. Tanü asenok taküm shia den jembibaji iba tesayuba nungi asen taküm shia alitsübaji kanga dang nüngdaker. Tenyar Paul ya Paradisei ayiba toba, pa tanela nung asü, shi nunga toar, pai temulung nung iba raraji liasü. Saka iba indang tanabuba Korinti tapu 12 tokong 4 nung shia lir. Aser Pauli kuli agütsübaji, asen mapang, asen tepang ajanga, koda rasa mejembitetba osang pai angashi, kotak indangji pai angashi, tepang agi jembitet makok. Aser item indang metemdangba mulung toka bilembaji, iba lima nung pai mokokminba taküm tia jenjang sa kasa, Tsüngrem tenüngsang, pa yimli asoshi olutsübaji dang pa tangatetba, tayongzükba aji amangba purtem kanga dang tasü ta lemsatepba liasü. Anungji asenok amanger shia kotak penzü taküm kaka lir. Aser iba kotak penzü yongyaba nung taküm shiai, iba taküm jenjang nung asenok olutsübaji, timtem to shiliaka mokokmin saka asen taküm, taküm shiai tendanga kotak sübutsü alima nung dang saka iba tanelar sübutsü sübur, ochishia ajemalua tangatetba nung tamang nung jajatsübaji asenok ajak iba Tsüngrem o ajanga ternemba ka agütsür. Koda kotak tebur ajung, ibaji bilema alima nungbo timtem to shi tetsübu agi sünger liaka, asen mulungjang ternemtet nung yimchi yimjung taküm alitsübaji koda jangratemdaktsür aser moatsür. Idaki asen kotak yimli ajangzüktsü asoshi, süra kechi koma iba lima nung tamanger tajung kaka ama alitsüla. Taküm shia temenenpur taküm kaka lir. Shinga ya Tsüngrem sentsüwangshi metongteter. Aser tashi mait mokokmin agidang sünger, taküm shia shinga tapensa mali saka Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü asoshi, ni mokokmin na ni tashi mait ta, ni Tsüngrem sentsüwangshi metongtetra ta asüba tangajemba, tangatetba nung, Yisu Khrista dak asen temulung toka, asen tashi maitem nangzüka, anogo shia jaja litsübaji koda jangratemtsü koda tebur tajung, aser iba jenjang nung jaja aotsü asoshi, ternemshiba taküm aika dang lir, taküm sempet ajanga tenzüktsüba, inyaktsübaji. Aser item ajak tanü taküm mapangba nungi asenok lockdown sür, külemi mesendepteter, külemi minyakteter, külemi melemsatepteter, saka sa ne taküma ternemba nung Tsüngrem den tezüngzüktepba taküm jenjang koda alir ta aiben temulungjang nung temulung shia bilemtsür. Asen Dimapur Ao Baptist Arogo amangba purtem tenla ajanga tanü tashi onok taküm kümzüka aser mesüa lidaktsüba ya tesüngmangtsüka lir. Aser iba maongka temoatsü kotak yimli alima nung iba arogo ajanga tenzüka toktsüba ya kanga dang maongka tulu ago. Aser iba maongka nung koda asenok ajaki noktaktepba tenzükteper ta bilemer. Talisa ter shilem, tepela tenla, temoatsü tenlatem, nüburtemi lemsatepba aser takok ngua shilem akitepba ya ajangshidang talisa item anogotem nung shirisa tenla tajung teti ki tashi tonga sentep melitetakasa benera arutsür, nenok ajak dang kanga dang bener ago, tenüngsang agütsür ago, külem tenzükertem ajaki kanga dang temulung toka, nenok taküm mapa wadang ajanga Tsüngrem den tezüngzüktepba aliba ya kanga dang tajung ani ta bilemer. Aser iba ter nungi shilem ka, asen tianglur Kibuba Tsüngrem nem agütsüba ya asen asoshi mapa wadang tulu nung shilem akibaji lir ta kü tangatetba lir. Na ya iba ter shilem ya saka koda agütsür, na, aser agütsür aser magütsür, aika ti junga dang agütsüdaki, aika ti züba züba dang bilema, si ya yoker asenok iba Tsüngremi moatsüba taküm tatsütsü alidang, iba shilem lemsatepba nungi koda shilem akir ta tanübo, kotak yimli aser pa temeshiba yangerba nung asenok taküm shia alira asünungji, iba terajemba ka, tangatetba ka asenok den lemsatepner. Anungji, koda nai agütsür, kechiba agütsütsüla. Ibai ya asenok ajak asoshi kanga dang terajemtsü tongtibang tajung lir, aser iba agütsübaji ter nung shilem ka, nai Tsüngrem nem akiteta agütsübaji kanga dang tongtibang tezüngzüktepba, tesendaktepji iba ya ajanga lir. Aikati pei senütsüsa iba ter shilema amshir. Ne sasa nai timtemer yarir, ne sasa nai tiaritep taküm nemang balala agütsür, aser na Dimapur nunga lir sür nung, tanga jaka nungang ter shilemji nai bener yoker ta asüba na mulung ka inyakbatem. Aji asenok tatidang ta asüba tsükbaji kong na tanela chiyongtsü angur, iba nungji indang indanga agütsütsüba tesendaktepbaji iba ter shilem ajanga tenzüker. Asen tianglur Tsüngrem ya sensaker masü. Paji ajak nung ajak na taküm lidaktsüba ya pa ajanga dang alir ta asüba tangatetba. Saka pa yimli zimba nung shilem akitsübaji asenok ya lir. Mati 13:23 nung yamai ashir. Taküm shiai nem moatsüba ajanga, noklang bena, rokur bena, aser semer bena, aruba ya, koda ya, ali tajung nung tsükba metsütemji lir ta Yisu Khristai o yinteba nung Mati 13:23 nung ashibaji, odang ashiba masü. Na ya Tsüngremi moatsüba nungi, noklang bena, rokur bena, semer benaji kechiyongma lemsatepteter. Lipok 14:18 nungi 20 tashi nung yamai shia aliba mamar. Aser Salem chuba Melchizedek shiba dang tematiba Tsüngrem putir ta ajar. Pai amtsük aser i bener arua Abraham moatsü aser ashi, tematiba Tsüngrem shiba anüng ali yanglu pai Abraham moajangma. Tematiba Tsüngrem shibai tsükchir madak, ne nem takokba agütsür, pa sangang. Aser Abrahami temakzükba ajak nungi pa nem ter shilem agütsü. Aser iba ter shilem agütsüba yimya ya, iba ama Lipok mapang nungi Ibri nunger Abraham jatepa ama telongjem tajung tangatetepji shimtetba kin ka ta shitettsüsa tenla ajanga parnok züngzüktepa liasü. Iba Melchizedek indang ya tali jangjatsü atema, Ibri tasen lai nung, Ibri tapu 7 tukong 1 nungi 14 tashi nung shia lir, aser ano tapu 5 tukong 6 nunga shia lir. Aser iba tesendaktepji liyonga aruba tanü tashi iba otsü ya, otsü ama saka Tsüngrem taküm ali nungji, Abraham Tsüngrem taküm ali nungji, Isak Tsüngrem taküm ali nungji, Jakob Tsüngrem taküm ali nungji, Yisu Khrista jungkai adokba ajanga, iba putir balaka kin shimteta aliba masü saka Tsüngrem metetba mapa tenzükba wadang nung koda arogo ajanga aja yanger, iba nungji tanübo iba mapa temloka inyaka aor. Aser iba ter shilem agütsüba indang, aji Abrahami koba Melchizedek nem agütsü yamaji asen nübortem ya taküm shiai, Tsüngrem den tezüngzüktep ya kanga dang jungjunga jangja kümdanga asen Tsüngrem ya taküm Tsüngrem asü nung iba nung jajatsübaji tangazükba tangatetba agütsür. Abrahami Salem chuba nem koda ter nungi shilem ka agütsü, yamaji otsütem sendaktepba aruba ama tanü arogo nung alir, iba nungji ochi shia shilem 10% ya agütsütsü koda tajung ta maneni dang, amangba purtem dang sentep nung mesentepteta kasa, koba jenjang nung, koba area nung, koba lima nung na lir liaka, Tsüngremer ochi tenla Tsüngrem den lemsatepba ya, tamadokma nung, tendokma nung, ya taküm nung amangba pur ka mezüng jenjang tenzükbaji lir ta aji lemsateper. Malaki tapu 3 tukong 8 nunga, nisungi Tsüngrem rakzük raktemdi ma? Aji saka nenoki ni rakzük raktemdaki na? Tsüngremi asenok den tangji nung nang jembir ako ya. Saka nenoki ashir, onoki koda na rakzük raktemer, Tsüngrem dang onoki rakzük raktemtettsü na? Meimchir yimya agi, alishi yimya agi, yamaji bilemtsü akok. Ter shilem aser tenla saruba nungi, ya asenok ajak dang Tsüngrem o ajanga ayongzüker. Ter shilem aser tenla saruba nungi nenoki rakzük raktemra ako. Na Tsüngrem o jagibo asenok den rajema angatetdaktsür. Mezüng Samuel 8:15 nunga yamai ashir, pai nenok tsük aser tsükmenatsü nungi ter shilem akitettsü aser aji pa tenzüker aser tongtibur nem agütsütsü. Na pela aser yimji yimjung nung senepba linera, yimji yimjung nung senepba linera, yimji yimjung nung kaita linera, ne temulung ajak ani sünaka senepba linera, Tsüngrem mapa den teraktep, Tsüngrem nem agütsütsüji balaka lir, nai meranga inyaka kibur küma aotsübaji balaka lir. Iba Tsüngrem mapa den teraktep, ter nung ka shilemji Tsüngrem mapa atema lir. Ibaji nai teraktep, tuko anüngzükbaji, na kibur küma na timba, iba lima nung tatsütsü dang alitsüji, iba nung ketdang asütsü asoshi ne nem agütsür. Pei senütsüsa tenya tembong balala nung agütsüba jagi ochi mashi dang ajangzüker ta tangatetba nung alitsüji kanga dang nüngdaker. Tali kümdangtepba ter shilem wadang angateti. Mark tapu 4, 24 nung yamai ashir, nenoki kechi angar temulung agüjang, kechi tozük agi nenoki ozüktsüdir, aji nenok nem ozüktsütsü. Aser aji oda nenok nem talila inoktsütsü, bendenloktsütsü. Aser iba talila bendenloktsübaji, pa temeshiba aser pa yimli asoshi mezüngbuba jenjangji ter nung shilem kaji asen Tsüngrem nem agütsütettsüla. Tenyar Mapa 20:35 nung, takizükba tang nungibo tagütsübaji tali temoatsüba lir, na? Iba temoatsütemji, ano koshia züngdanga asen taküm koda Tsüngremi kümzüker anir, item ajak asoshi kanga dang, pela dang, tianglur Tsüngrem külemba nung, kidang dang süaka, na koba jenjang nung kong lidir liaka, tesendaktepji Tsüngrem taküm mali nung alitsübaji nüngdaker. Tanabuba Korinti tapu 8, tokong 12 nung, tamasa mulung sua lira, iba nisung akaba yari pa tenla Tsüngrem tsüngdang akizüker. Amangbapur ajaki tenla tajung agütsütsü, maneni tianglur Tsüngremi tangatetba, terajemba agütsübaji asenok ajaki pela shishia akizükdi. Tenüngsang ka number 121 nung teti zünga aliba, ni kü tenük tenemlen nirang keta yoktsü, kolen nungi kü teyari arutsü? Kü teyari Kibuba nungi arur. Shibai anüng aser alima yanglu. Anüng pa menden aser alima ya asen Tsüngrem tetsüng ajemdakji lir. Isaiah 66 nung. Anungji asen taküm kong tenaotsü, atsüka melitettsü, asen Tsüngrem nungi saka, asen taküm ya Tsüngremi yangluba taküm kaka, pa mulungba nung aliba taküm kaka süteta, liteta aotettsübaji Tsüngrem taoji ajanga ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak maneni dang moajangma, tatem küma asenok den ni sarasademer. Hallelujah, tianglur taküm Tsüngrem, ne dang pelar, tenüngsang den tetushi tulu agütsür. Ken ta atemba ajanga, aser iba tanelar osang sangoktsüba ajanga, nai onok maneni dang moaja dang ani arogo, kanga dang pelar. Adianu senti shiba media ajanga, tiaritep tulu agüja, town nunga iba kuli tulu alima junga nung, O Kibuba, kuli sütettsüsa, ajangshia meteteptsüsa, ne o ajanga aniba asoshi, yariba asoshi pelar, taküm shia nai moajangma, senepjangma, aser azük arua, yimji yimjung nung taküm shia, kibong shia litettsüsa aniang, jala jabaso, tazüngertem süshia, mapa inyakertem süshia, koba jenjang nungsa parnoka lir, nai moajang, taküm arishi agüjang, koba COVID-19 tashidak tsübutepba ajanga, tim temtem dagi taküm shia nem nai teseneptsüba agüjang, aser taneptsüba agüjang, iba tashidak tamajung onok dangi marutsü, aruaka koktettsüsa, na tenok tangba tashi, ain, teyari tep, taküm lenmangtem maneni moajang ni ta, Tebu Techir, Tanela Temeshi tenüngsanga, neden yimji yimjung tesendaktep nung litepba takümtem südakja aniang ni ta, shilem akirshia moaja, taonunga ne dang bendanga tokja sarasadema senshir, ya ajak ne mulungsang. Amen.